Кудымкарын чулӧтчис шахматнӧй турнир. Мероприятие вӧлі йитӧм Советскӧй Союзлӧн Герой Егор Утевлӧн нимкӧт. Вермасьӧм сьӧрын синйис и миян съёмочнӧй группа. Кудымкарись культурно-деловӧй центрын оссис шахматтэз сьӧрті 18-ӧт турнир. Мероприятие вылӧ чукӧртчисӧ Пермскӧй крайись 10 карись да районісь шахматисттэз. Быд год турнир ӧктӧ 100 унажык отирӧс. Таво 68, 68 участник вермасьӧны кубоккез да приззэз понда. Сідзжӧ турнир лоӧ и уна кадся ёрттэзлӧн традиционнӧй пантасьӧмӧн. Шахматы. Поиграть, пообщаться. Конечно, позволят нам опять встретиться со своими друзьями и пообщаться. Мукӧдыс понда шахматтэз — этӧ медодз спорт. Сідз, Перемись олісь Константин Пастухов занимайтчӧ эта мывкыд йывдан спортӧн 10 годся унажык. Велӧтчис орсны эшӧ Кудымкарын, а ӧні сылӧн эм спортын мастерлӧн разряд. Мӧймуся турнирын босьтіс куимӧт места. Ӧні лӧсьӧтчӧ лоны медодзын. Я наслаждаюсь шахматами, то есть я играю в те шахматы, ставлю те позиции, которые мне нравятся. То есть, как говорил Каспаров, это навязывание своих позиций, своих заготовок. То есть это основа моих шахмат. Медучӧт участниклӧ 8 год. Талун учӧтжыккез орсӧны ыджытжыккезкӧт ӧтдруг. Этӧ бур практика да опыт одзланься вермасьӧммез понда. В каждом фестивале у нас участвует молодежь. Как видим, у нас сейчас тренер Гагарин Анатолий Михайлович. И при его участии, значит, команда молодежи очень стала сильной. Она стала часто выезжать у нас за пределы даже области. В Перми недавно проводили соревнования. Они показали призовые места. Верещагино, командные тоже ездили на соревнования. Быдӧс орсиссесӧ талун ӧтувтӧ ӧтік: интереснӧй партияэз да ассяма комбинацияэз. Эд этаын и эм орсӧмлӧн медыджыт могыс. Медодззаись орсиссес мыччаласӧ ассиныс выннэзнысӧ профессионаллэзкӧт вермасикӧ. Из Чайковского наш фестиваль посещают постоянно, уже 10 лет. Им нравится наш фестиваль, хоть и ехать далеко, но они приезжают к нам. Состав очень сильный. Приехало 12 кандидатов в мастера спорта. Турнир чулӧтчӧ кык лун сьӧрна. Ӧтік партия вылӧ сетсьӧ час да джын мымда кад. Быд шахматистлӧн запасыс 45 минута. Быдӧсыс лоасӧ орсӧмӧсь ӧкмыс раунд. И петӧ, мый медуна 9 очко пондасӧ старайтчыны шедтыны быдӧс участниккез. Кытчӧдз эта результатӧдз жӧ некин эз вермы локны. А вот одзын мунісь Константин пондас пессьыны сэтшӧм вермӧм понда. Надежда Кривощёкова, Дмитрий Буланов, Егор Кудымов, Вести, Кудымкар.